सब भाइयों को राम राम, प्रेम भरा राम राम, सब कोई नमस्कार, राम राम। सब कोई सेवा और शक्ति मनोरथ पूर्ण करे। एक शुक्राचार्य मुनि हो, वेद व्यास जी रो लड़को हो, तो बो के स्त्री रे गर्भ में आयो कोनी, और आगियो नापो पाड़ो बाद ई आगिए रे वेद व्यास जी यो आग बाद ही पाड़े हा, बी टेम रे मो बाद री जगह बच्चो पैदा हो गयो। जोग माया रो आशीर्वाद ही। और बी टेम में एक अप्सरा वेद व्यास जी रे ऊपर कामवश होगी, और उन्हें वेद व्यास जी भी कामवश हो गया। तो वो दोयों रो ही बिन जिग्या शरीर रो अंश पड़्यो, अर बी आग न अगनी धमाई या बी रे मो बच्चो पैदा हो गयो। बीरो नाम दिरायो शुक्राचार्य, शुक्र मुनि। शुक्राचार्य एक राक्षसों रो गुरु है, वो अलग है, ओ मुनि अलग है। ओ वेद व्यास जी रो लड़को है। मतलब बी आग न कुतरे हूँ पैदा होयो, जना शुक्राचार्य नाम पड़ायो। तो ओ वेद व्यास जी चारी वेद पढ़ोड़ा, बीने पढ़ाई कराई, चारी वेद बीने मुख जबानी याद हा, 18 शास्त्र, सब विज्ञान, जित्ती ई संसार रे माथे विधि है, बा बो मुख जबानी जाणे, तो बिन गुरु कोई कियो कोनी। अर एक दिन स्वर्ग री यात्रा करी, तो बे किए वेद व्यास ने ता अपने आप ऑटोमेटिक स्वर्ग ही जाता रहता। धरती माते ही आता, तो बी हागी शरीर हूँ स्वर्ग गया, जना बिन जिग्या रोक दिया, मो जाण दिया कोनी के तू नुगरो है, अरे ठहर, नुगरो है, मारे सभा में कित आयो है। थड़ा ठोकण ढूका। बिन कहो रे कि मेरे थे थड़ा ठोको, चार ही वेद मेरे मुख जबानी याद है, अर मैं ऊपर कोई है ही नहीं है, हूँ किने गुरु बनाऊं? कोई मैं हूँ मूढ़ दे ने तो मैं हूँ गुरु बनाईजे कोनी नी। मैं हूँ थे ऊपर बतावो, इने हूँ गुरु बना लेऊँ। तो के जा, तेरे पिताजी ने पासो जान पूछ, वो बता देही तने के तैं ऊपर घणा ही बैठा है, एक है के कोनी। जा परो, तेरे पिताजी ने पूछ, तने गुरु बता दे। अर पासो आयो वेद व्यास जी रे कोडे, एन माँ पिताजी ने पग पकड़्या, कहयो महाराज, हूँ आज स्वर्ग गयो, मने मो को बड़न दियो नी पिताजी। अर के तू नुगरो है, तो अब हूँ गुरु किने करूँ? हूँ ही मतलब सब विद्या कही, च्यारूं वेद कही, 18 शास्त्र कही, सब ये तो मेरे मुख जबानी याद है। जिता ही संसार माते मंत्र, तंत्र, विधि सब मेरी याद है, तो हूँ किने गुरु बनाऊँ? तो वेद व्यास जी ने तो अच्छो आयो। वेद व्यास जी तो भगवान रो अवतार हा। तो वेद व्यास जी कहयो, जनक राजा है तो वो विदेही है, बीने जा परो गुरु, तेरे गुरु योग्य है, अर बीने गुरु कर ले। जना कहो, वो राजा गृहस्थी अर हूँ सन्यासी, वो मेरे गुरु योग्य कीकर है? तो तू जा तो परो मैं। तो बे आगे की हो के पिता री आज्ञा टालता कोनी। तो बिने देख्यो गोतो खाणो है। अर बी राजा ने तो हूँ प्रश्न पूछूं, जकेरो उत्तर ही को आवे नी, वो मेरे गुरु की बणी के। ओ भाई, वो शुक्राचार्य गुरु, जना के आधेटे सूं पासा आया शुक्र दे मुनि प्यारा। आधेटे ऊ मतलब बीने तो मो बड़ण दिया कोनी, पासो आयो, गुरु कोनी, नुगरो हो, ई कारणे पाछो आणो पड़्यो। जना बिन जिग्या राजा रे दरबार में गया ऋषि हा, अर राजा जनक ने तो ठा पड़ गयो, अर बींगो सत्कार कर, अर बिठाया, आसन दियो। अर राजा ने ठा पड़ गयो, जना कहयो के पाड़े दासियों ने कहयो, एक मकान रे मो बैठोड़ा हा, दासियों ने कहयो, घणी हारी ई कमरे रे मो आओ, अर वो ऋषि आया है नी, ई रे के दोली फिरो और को इंगे गोडा ठोको के। जना बे दासियों 40-50 एक होई भेली। अर बी कमरे रे मो तो राजा रे बींगे थोड़ो सेटियो तो वो शुक्रा दे ऋषि खुर्ची छोड़ दीवी, एक खूणे रे मो गया परा, तो बे एक पाए गया जना कई दासियां दोली फिर गई। दासियां दोली फिर गई, लारे भीत आई री, हमें जे कुने? क्यों ऋषि बोल्या, रे राजा, के ओ के डेरो है? अर मैं तो स्त्री रो पल्लो ही को लागण दूं नी ने, ओ के थे कियो है के मेरो नेम खंडित कर दियो। जना राजा जनक बोल्या, हे ऋषि देव महात्मा, आपरे लारे की है के? तो के लारे तो भीत है। के तो धके ही भीत है थारे। थारो के लियो, स्त्रियों फिरे, चाहे कुणी भी फिरे, कहीं फिरे, थारे बी हूँ देखणो है कोनी। थारे जे लारे भीत है, थे पुगोड़ा पुरुष हो, तो धके ही भीत है। थारे लिए भीत है, चाहे बे पड़ी फिरे, थारो की ले। तो थोड़ोक ज्ञान आयो, पण पूरो ज्ञान तो, बिण राजा रे तो ठा पड़ गयो के वेद व्यास जी मेल्या है, तो वेद व्यास जी मेल्या है तो इने मतलब पूरो ही हुदारणो ही है। तो बीरे की हो के शुक्रा बींरे मतलब के भाई हूँ परणीजूं कोनी, कंवारो रह हूँ, और स्त्री रो पल्लो ही लागण दूँ कोनी। तो बीरो केणे रो मतलब के मन साफ हुवे तो चाहे कई भी धके फिरे, चाहे के लारे फिरे, कुण ही फिरे, अपने मन रे मो जे भगवान री आराधना है तो करता रो। तो शुक्राचार हुत्ता तो एड़ो जाल माथे नोक्यो, जको नीच घर भंगी री लड़की ने ब्याव कर्यो है। अर सात एक, दस एक टाबर हुग्या है। कई खवा माथे उचाया है, हमें हपने रे मो ब्याव होयो है, हपने में ही टाबर होया है, अर हपने में ही घर बसायो। कई टाबर धके टोलोड़ा, कई खवा माथे उचायोड़ा, कई कड़ी लियोड़ा, ने एड़ो हपनो रे मो राजा ऋषि ने आयो है। अर हमें हाकले जागण री टेम होयो और जनक राजा हेलो कियो के टाबरिया कई लारे रेग्या, कई धके ग्या परा, के ऋषि जी, के हमें उठ ज्यो के। ए ऋषि उठ्या के घर री काली, के मने तो हपनो आयो, न ओ राजा के, थारे कई टाबरिया धके न कई लारे, के हमें के बे नहीं कूके, कड़ी ले राखे। बैठा होया, केयो के ब्याव कर लियो? अर यूं तो बोई ऋषि हो, बिण केयो हाँ, कर लियो। तो के थे केता न के हूँ तो के कोई स्त्री रो पल्लो ही को लागण दो। तो के आ भगवान री माया अपरम्पार है, इनी माया रो कोई पार नी है। पछे ऋषि ने एक दियो दियो, पूरी बिनै हमजाण रे वास्ते। ज्ञान तो बीरे कोठे घणो ही हो, पण मतलब बीरो जो अज्ञान और अहंकार हो, वो मिटाण रे वास्ते। बी ऋषि रे अहंकार हो गयो, कुल मिलान वो अहंकार मिटायो राजा जनक। अब दियो दियो, हली बाल दी, भेला मेल्या घी रो दियो, होक तेल रो हेंठो भर दियो, हथाली रे माथे मेल दियो। अब ई मेल रे मो, पूरो ई मेल रे मो फिरन आणो है, और दियो बुझणो नी चाहिजे, और तेल रो छोंटो एक ही हेठो ढुलणो नी चाहिजे। अब बी ऋषि री तो हथाली में लियोड़ो री, हथाली रे माथे मीट। बी दिए रे मो मीट तो पाड़ दिए कि वो कोई धके नजीक बे आए पाए, बे आके धके बे, अबे बे बोंगो थोड़ो थोड़ो झलक पड़े, बोंगे लारे लारे बुआ गया। तो पूरे मेल रे मो फिरिया तो बों रे मो दासियों ही, रोणियों ही, सब कुछ हा। धन ई हो, हीरा मोती हा, हेंग ही हा। हेंगे ही फिरन ऋषि आया पाछा राजा रे कोटे बिनी हागी जिग्या, तो बा नजर बी दिए री जोत में ही रही। पाछा आया, ऋषि ने पूछ्यो के मेल रे मो हो, कित्ती रोणियो ही, कित्ती दासियो ही, के चीज ही? तो के राजा साहब, मैंने कईं मैं नहीं देखियो, मैंने तो आ एक खाली दिए री जोत लिए। तो के थारे ओ ही तो ज्ञान है। राजा कह्यो के थारे के पाड़े भलो ही कईं हुए नी, वो मोहल रे मो होनो पड़्यो, चांदी पड़्यो, राणियों ही, दासियों ही, बस थारी नजर भगवान रे मो लाग गई है, तो मतलब लारे पाड़े थारे की देखणो, भलो ही नागा नाचे नी पड़्या। अर वो राजा हो, वो ऋषि हो, राजा रे जान पगे पड़्यो के वास्तव में आप विदेही हो। राजा जनक रा पग झाल्या, अन राजा जनक ने गुरु बणाया। अर बो ऋषि हो, अन बो राजा हो। अर राजा जनक इतो महान हो। अर बिन शुक्राचार्य, शुक्रदेव गुरु बणाया और बिहू पछे शुक्रदेव जसता जना स्वर्ग जाता, जसता जना मृत्यु लोक में। पूरो ज्ञान आयो रो, वो अहंकार भस्म हो गयो, अर ज्ञान प्रकट हो गयो। भाई, अपनी नजर और अपनी परमात्मा में लागोड़ी है, तो अपने पाड़े भलो ही कईं हो और कुछ भी हो, अपने थोड़ो ही देखणो है। तो सब भाइयों को राम राम, प्रेम भरा राम राम। ज्ञान री बात है, हुणियो, आगे हूँ आगे शेयर करियो। सब भाइयों को राम राम।